लिपांगु इलय् नेपाल सरकारं कोरोना भाइरस विरुद्धया खोप थीथी उमेर समूहलय् ब्वथला बिया वयाच्वंगु दु। भारत सरकारया अनुदानं ब्यूगु कोभिसिल्ड, चीन सरकारं ब्यूगु भेरोसेल व अमेरिकी सरकारं ब्यूगु जोन्सन खोप बीगु ज्या जुयाच्वंगु दुसा अझ मेमेगु देय्‌या खोप हयेगु नं तयारी जुयाच्वंगु दु। सरकारं छुं ई थुखे मदिक्क खोप अभियान न्ह्याकाच्वंगु ला दु, तर अथे जूसां नं लिपांगु इलय् हाकनं संक्रमण दरया वृद्धि जुयाच्वंगु व थीथी खोप बारे नं भ्रमत ब्वलनाच्वंगु दु। थथे थीथी देश व कम्पनीया खोपया उपयोगिता छु दु व खोप काये धुंकाः गुकथं सतर्कता नालेमाः धइगु बारे जिमिसं शुक्रराज ट्रपिकल सरुवा रोग अस्पतालया पूर्व निर्देशक एवं जनस्वास्थ्य विज्ञ डाक्टर सागर राजभण्डारीलिसे खँल्हाबल्हा यानागु जुल। डाक्टर राजभण्डारी नेपालय् दकलय् न्हापांखुसि कोरोना विरुद्धया खोप कयादीम्ह व्यक्ति तकं जुयादी। झीके नेपालय् स्वंगू प्रकारया भ्याक्सिन दु। फर्स्ट कोभिसिल्ड व एस्ट्राजेनेका भ्याक्सिन जुल। थ्व भ्याक्सिन 8, 12 देखि 16 हप्ताया डिफरेन्स यानाः मखुला, फर्स्ट डोज व सेकेन्ड डोज तयेमाः। अले मेकु भ्याक्सिन धाउ चाइनिजपट्टि भेरोसेल व फर्स्ट डोज व सेकेन्ड डोज डिफरेन्स 4 हप्ताया यायेमाः। अले थ्व जोन्सनया भ्याक्सिन सिंगल डोज तःसा ज्यू। थ्व भ्याक्सिनया बारे चिकित्सकपिं एक्सपर्टपिं नाप छं काउन्सेलिङ कायेमाला दकलय् न्हापां। अले थ्व न्ह्यागु भ्याक्सिनसां नं जि शरीर दुने वनेबलय् जि शरीरं छुं रियाक्सन पिकाइ का मखुला। मतलब ज्वर जुइ वइ, कपाः खिपाः स्याइ मखुला, सुइ तःउ थाय् बचय् सुने जुइ मखुला। उ कारण छु धाइबलय् भ्याक्सिन ज्या संसा अनि अयोपट्टि सिम्पटम खने दइ। उकिया कारण अले सिरियस से छुं हे जुइ मखु, न्यनु स्वनु तक छेँ च्वना व साधारण वासः नसा ठीक जुइ, आत्तिचाये माः। न्ह्यागु भ्याक्सिन जूसां नं उकिया कन्ट्राइन्डिकेसन, इन्डिकेसन धइ दु। कन्ट्राइन्डिकेसन धाउ सुइता थ्व एलर्जी डिजिज दु मखुला। न्ह्यागु नं इन्जेक्सन व खोप तयेबलय् न्हापां एलर्जी जूसां अयो मनूपिंसं तये मज्यू का। इमित छुं रियाक्सन जुइ धकाः। मेउ दक्व मनूपिंसं, सुत्केरीपिंसं तःसा ज्यू, दुतुंकीपिं महिलापिंसं तःसा ज्यू, बुराबुरी मस्तपिंसं तःसा ज्यू, ग्यामसिनं तःसा ज्यू। जिसं छु बुझे जे मला धाइबलय् थ्व भ्याक्सिन धाउ वासः मखु का थ्व। भ्याक्सिन तःसा शरीर दुने छु भाइरसपिं सिये मखु। अर्थात् थ्व भ्याक्सिन स्टेरिलाइजिङ इम्युनिटी बी मखु। थ्व छु याइ धाइबलय् भ्याक्सिन जि शरीर दुने वना एन्टिबडी जक बने जू खः। एन्टिबडी ज्या छु धाइबलय् जो भाइरसपिन्त दुने वने भाइरसपिन्त रोके जक का वइ। उकिया कारण जो खोप तःसां फुल्ली इम्युनाइज जुइ मखु व मनूपिं। व इन्फेक्सन कन्ट्रोल यायेत अले मेपिन्त सरे जुइ मखु धकाः जि जनस्वास्थ्य मापदण्ड अक्षरशः पालना यायेमाः। नेपाल सरकारं छु धाउ धाइबलय् नकतिनि थ्व सायद 1-2 हप्ता लिपा जापानं बने जू साढे 16 लाख भ्याक्सिन नेपालय् वइतिनि। व धाउ छु धाइबलय् छौ तुये खः व प्रोडक्ट। जो का म्यानुफ्याक्चरिङ कम्पनी जक बिस्काउ का। कोभिसिल्ड भ्याक्सिन धाउ इन्डिया दकु मखुला, सेरम इन्स्टिच्युट अफ इन्डिया नं दकु खः। उकिया फर्मुला ब्रिटिस कम्पनी का व अक्सफोर्ड युनिभर्सिटी व एस्ट्राजेनेका धाउ कम्पनीया लाइसेन्स बिया इन्डिया दकु खः। थ्व दक्व जो कोभिड-19 प्यान्डेमिक जुया दक्व भ्याक्सिन 1 वर्ष दुने डेभलप जुकु कारण थुके फुल्ली स्टडी मजुनि का आज तक मला। उकिया कारण जो म्यानुफ्याक्चरिङ कम्पनीया धाउ गाइडलाइन्स अनुसार झीसं गुलि भ्याक्सिन फर्स्ट सिंगल डोज तयेमाः, गुलि डबल डोज तयेमाः मखुला। गुलि भ्याक्सिन हन व गुलि कम्पनीपिंसं हन थर्ड बुस्टर डोज नं तये धयातःगु दु। मि गाइडलाइन्स अनुसार झीसं फलो यायेमाः, उकिया कारण। कोभिसिल्ड व भेरोसेल धाउ निकः कायेमाः, 0.5 ml यो इन्ट्रामस्कुलर तया। व भेरोसेलय् चाहिँ 3 देखि 4 हप्ता फरक तयेमाः सेकेन्ड डोज। जितः कोभिसिल्ड भ्याक्सिन, एस्ट्राजेनेका भ्याक्सिन 8 देखि 12 हप्ता दके न्हापा व धाउ, अले लिपा अन 16 हप्ता तक लिपा ब्यूसां ज्यू धाउ। अले थंकने छु धाल धाइबलय् फर्स्ट डोज यो एन्टिबडी 6 महिना तक चाहिँ स्टेबल जुइ धकाः, 6 महिना लिपा तःसां नं छुं हे फरक मजू धकाः झी नेपाल सरकारं जो 13 लाख, साढे 13 लाख जनतापिन्त अब 5-6 महिना लिपा थ्व ब्यू प्रोग्राम दु। उखे तःसां छुं हे फरक जुइ। साधारण पब्लिक मिन्त नं व इन्फ्लुएन्जाया लागि हरेक वर्ष सुइ तयेमाः। कारण छु धाइबलय् व इन्फ्लुएन्जाया स्ट्रेन हरेक वर्ष चेन्ज जुइ। सायद जिगु विचारय् छु धाइबलय् थ्व कोरोना भाइरसया नं स्ट्रेन अथवा थ्व भेरिएन्ट धाउ हरेक पटक चेन्ज जुइ। उकिया कारण हरेक वर्ष व मुताबिक, उखुला, व स्ट्रेन मुताबिक तयार जूसा व भ्याक्सिन हरेक वर्ष बुस्टर डोज तये माथि जू।